So, bonsoir, bonsoir of bonjour, a nango ku i ten di i ta haika i video aki. So, mi bi kë taki about i fasi fa un mëni sëmbë lo' u ta fëkëtë soni. Nöö mi bi kë da dee mi astuce, dee sa mi ta mbei, mi ta buta en place u më musu ta fëkëtë hesihesi sö möön. Nöö par exemple, kumafa u dë aki sö, mi lo' u ta sikifi soni a mi agenda. Voilà, mi ta abi mi agenda taki taa hën wante mi ta sikifi andi mi abi u du nëën, ee kandë mi musu go a data, musu go a wan kamian. Mi ta sikifi ën hën wante a di agenda u mi naandë. Söseei mi ta abi mi wan bloc-note taki taa hën da mi ta sikifi dee information mi sa mi abi, dee soni sa mi abi u du. Söseei, kumafa u dë aki sö, fa mi ta mbei dee video aki, mi ta abi idée. Nöö kandë ko mi ta dë nöö idée ko a mi hedi. Ma ee më sikifi ën, mi o fëkëtë. Want i moment di i ta denki ën naandë sö, nöö te fii mëni kandë wan oto soni ko a i hedi, nöö i fëkëtë kaa. Wan mujëë bi ta taki taa hën, hën wante te a ta duumi, a ta buta hën wan bloc-note fëën a wan së, a ta lo' buta wan buku fëën a wan së, taki taa hën da fa a ta duumi naandë sö, ee kandë a ko weki a duumi, a ko kisi wan idée of a ko pakisei wan soni, nöö a ta sikifi ën direct, want a ta sabi kaa taki taa a o fëkëtë ën. Nöö i soni ta miti mi möön hia fu, kumafa wan exemple, tide kandë mi ku mi mama bi ta fan, baka te mi piki ën taki taa oké, mi o bëli i baka. Te wan pisi, te fu mi mëni, mi bigi u répondre, piki dee message mi a WhatsApp. Te fu mi mëni kaa, mi fëkëtë taa oké, mi musu bëli ën baka. Ma ee mi bi sikifi ën buta a wan kamian taa oké, te mi kaba aki mi musu bëli mi mama direct, nöö mi bi o bëli ën. Ma i ten di i dë taki taa oké, direct direct mi o bëli sëmbë aki di mi o kaba u du soni aki, te fii mëni oto soni ta ko, kandë wan sëmbë ko a i pisi a i moment dë wante. Kandë wan sëmbë ko bëli i, kandë kumafa mi taki taa mi ta piki dee message mi a WhatsApp dë, mi bigi u piki de. Te wan pisi mi fëkëtë. Nöö dee astuce aki mi bi sa da. Söseei a i telefon dendu i a' wan kamian de ta kai note. Nöö mi, mi ta noter soni nëën, a i kamian de ta kai note a i telefon fii. Mi ta noter soni nëën, mi ta sikifi dee soni san ku andi mi abi u musu du. Söseei mi lo' u buta alarm. Alarm, hën di kai taki taa kumafa u dë aki, ee kandë nöunöu aki sö si taa 8 juu ndeti, nöö kandë 10 juu ndeti mi musu du wan soni of musu bëli wan sëmbë a 10 juu, nöö mi ta buta wan alarm taki taa a ta bai taa oké, sö wan juu i musu bëli sö wan sëmbë. Sö wan juu i musu du sö wan soni. Voilà, nöö a ta möön ta heepi mi be më ta fëkëtë. Want un mëni sëmbë lo' u ta hakisi mi taki taa unfa mi ta du, unfa mi ta mbei activité aki. Ben nöö dee lö fasi naandë sö mi ta du, mi ta puubei be dee soni dë an ta hia da mi poi. Be mi sa ta du de pikipiki, en même temps mi ta abi dee mii, mi abi mi wosu famii, dee soni naandë sö. Sö wan fasi söseei i sa ta planifier i wiki fii a fesi. I sa ta mbei wan planification u wiki fii a fesi, andi kai taki taa kuma exemple kumafa u dë aki te sonde, nöö mi, mi lo' u ta luku andi ku andi mi abi u du a i wiki dë. Nöö lundi andi mi o abi u du, mardi andi mi o abi u du. Söseei kumafa dee video mi lo' u mbei dë aki, mi ta luku taa oké, sö wan daka mi musu mbei sö wan video, sö wan daka mi musu mbei sö wan video. Ben nöö te i ta mbei de sö pikipiki pikipiki, te wan pisi nöö i ta möön ta flexi a dee soni dee i ta abi u ta du. Ja ta fusutan taki taa hën da soni hia da i poi, want i organiser. Voilà, i organiser. Nöö te i dë organiser organiser taki taa i sabi andi i abi u du a sö wan juu, i sabi andi i abi u du a sö wan juu, ben nöö pikipiki nöö i ta abi, dee soni ta dë möön frei da i, voilà. I ta dë möön frei. Nöö dee conseil aki a nango da hii sëmbë. Winsi i dë mama di ta dë a wosu, di an ta wooko seei, a bunu da i. Comme ça, kandë i ten di i ta mëni taa ja a' ten u du wan soni, ben nöö i sa feni wan ten fii du wan soni fii. I sa si taki taa ee i organiser sö wan fasi, i sa feni ten. Hën di kai, i ta organiser, i sabi taa, oké, sö wan juu go miti sö wan juu, mi abi sö wan soni u du. Sö wan juu go miti sö wan juu, mi abi sö wan soni u musu du. Te i juu dë taki taa i lö soni naandë fii musu du, be soit kandë i réveil fii bai taa hën da sö wan soni dë u du, soit kandë i bi sikifi ën buta a wan kamian, i go lesi taki taa, oké, andi mi abi u du a i daka u tide. I go lesi ën luku. Nöö dee conseil dë mi bi kë da unu tide. Comme d'habitude, mi o ta luku u ta partager wan dee produit mi à la fin vidéo. Nöö kumafa u dë aki, mi abi parfum aki di dë wan parfum di mi lobi, di de ta kai Shine by Night. Parfum aki dë wan parfum di ta sumëë suti. Mi lo' i sumëë fëën. Fa a dë aki sö, dendu fëën dë ku wanlö piki bilinki soni a dendu. A ta bilinki, bof, i ta si ën pikisö a i video. Voilà. Nöö a dë wan parfum di mi lo' i sumëë fëën, a dë wan parfum di ta sumëë suti. Nöö sö, mi bi dë kai wan dee produit sa mi ta sei. A i video basu i o si i lien u i boutique u mi, mi o buta i nömbu u i article aki tu, fii sabi taa i sa feni ën bai a i lien u i boutique u mi. Nöö sö, gaantangi fii u di i luku i video u mi. Wan oto daka.